Эр хиндиктиг чоннуң хажык чок сагыыр чоннуң дүрүмүн эр улустар хүлээп алган бис. Ооң-биле чурттап чоруур бис. Бистиң тыва эр улустар бүгү делегейде Тывада бис. Ынчангаш боттарывыстың хүн бүрүде ап чоруурувус база бистиң ажы-төлүвүстүң келир үези, ниити тыва чоннуң амыдырал-чуртталгазы дээш, ажы-төлдеривис дээш харыысалгалыг болур бис. Ынчангаш демниг болуулу, хүндүлүг тыва чонум, ылаңгыя тыва эрлер. Сен бурунгу чаагай сеткилдиг чоннуң салгалы сен. Ынчангаш төлеп чок чорук кылыр эрге чок дээрзин кажан-даа, каяа-даа утпа. Бодуңнуң чонуңнуң болгаш чуртуңнуң дылын, чаңчылдарын, культуразын болгаш төөгүзүн өөрен. Ол билиглер сээң сагыш-сеткилиңни быжыглаар, сүлдеңни бедидер, берге үелерде күштү киирер. Бодуңнуң угаан-медерелиңни болгаш күш-дамырыңны доктаамал сайзырат. Кадыкшылды дадыктырар болгаш быжыктырар херек. Хоралыг чаңчылдарга алыспа, бодуңнуң өндүр улуг өгбелериңге төлептиг бол. Ажылды бодуң кыл, күш-ажылды хүндүле, өске кижиниң өнчүзүнче холуң сукпа. Өске кижиге кажан-даа адаргава, бир эвес ёзулуг кижи болзуңза, ону бодуңнуң ажыл-херээң-биле, чаагай үүлең-биле бадытка. Ындыг-даа сөөк-язызын болгаш чүдүлгезин куду көрбе, ооң-биле чергелештир бодуңнуң өгбелериңниң чүдүлгезин хүндүлеп чор. Чоргаар болгаш шынчы, күштүг болгаш чаагай сеткилдиг, дуза кадарынга кезээде белен бол. Бичиилерни хумагала база камгала. Улугларны, ылаңгыя сеңээ амыдыралды чаяаган ада-иеңни хүндүлеп база дыңнап чор. Бодуңнуң өг-бүлеңниң, бодуңнуң ызыгуур салгалыңның адын болгаш алдарын сыкпайн чор. Сээң ажыл-херээңден чүгле сени эвес, сээң чонуңну база үнелээр апаар. Өгбелерниң чагыын дээди даңгырак кылдыр хүлээп ап, алыс шынын шиңгээдип ал. Эр кижиниң өндүр улуун кажан-даа ооң бай-шыдалын эвес, а ооң өг-бүлезиниң, чонунуң болгаш ада-чурттуң мурнунга харыысалгазындан үнелеп чораан. Эргим чонувус, тыва өг-бүлеге оол төрүттүнерге-ле мөге болзун деп йөрээр болгай бис. Ынчангаш көңгүс ам чаа тыва эр кижиниң дүрүмүн ат-алдарлыг мөгелеривис база хүрештиң удуртукчуларының чугаалаан ужуру бо. Ынчангаш, тыва эрлер, эрткен үевисче экини сактып, ээ көрнүп, келир үевисче кедилиг, демниг, көштүг чоруулуңар.